चलो, आज थोड़ा फ्लैशबैक में चलते हैं। शराबी दी जिंदगी का सफर। याद है आपको ये सीन? याद है आपको ये सीन? दोस्तो, तुसें सारें गी मेरी तरफ दा जय श्री महाकाल। ते अज्ज अस गल्ल करन लगे दोस्तो, साढ़ी 2020 च आई दी सीरीज शराबी दी जिंदगी पार्ट 1 दे बारे च। इस पार्ट 1 गी तुसें बहुत ज़्यादा प्यार दित्ता कि लगभग इसी हून तक 3 लक्ख व्यूज आई दे ते कम से कम 3500 बंदे इसी लाइक कीता। ते मिगी मेद ऐ कि जित्थै 3500 बंदे लाइक कीता, किश बंदे होर बी होने जिʼनें वीडियो पूरी दिक्खी दी ते वीडियो दे पूरा मजे लैते दे ते लाइक निं कीते दा ऐ। बाकी दोस्तो, इस वीडियो दा परफार्मेंस बड़ा शानदार रेहा। ते अज्ज में तुसें इस्सै शराबी दी जिंदगी पार्ट 1 दे किश ऐसे फनी सीन दस्सगा कि जेह्दे उप्पर तुसें लोकें रीलां बनाइयां, फेसबुक उप्पर चाढ़ी, इंस्टा उप्पर चाढ़ियां ते मजा लैता। ते अज्ज उʼऐ सीन तुसें में दोबारा दस्सने ते उʼनें सीन दे रिएक्शन ते कन्नै तुसें में सनाना कि ओह् सीन शूट करदे लै मेरे दिलै च केह् ही जां मेरे क्रू जेह्ड़ा टीम ही, उंʼदे दिलै च किʼयां आया एह् आइडिया कि एह् सीन बनाना जां एह् शूट करना। ते जां मतलब साढ़े दिलै च केह्ड़ा डर हा जां केह्ड़ी खुशी ही, साढ़े रिएक्शन सनाने तुसेंगी में, ते उसलै असेंगी केह् फील होंदा हा। बाकी वीडियो च बने रʼवो, तुसेंगी बड़ा गै मजा औग। ते बाकी अग्गें दिक्खो कि वीडियो च केह् ऐ। मशूकां धोखा देइयां, उंʼदे नांऽ दा बी स्वाहा। एह् जेह्कियां बचारियां चंगियां मशूकां, जिंʼदे ब्याह् होई गे, जागत होई गे जिंʼदे, उंʼदे नांऽ दा बी स्वाहा। एह् जेह्कियां मशूकां चांह्दियां मगर मिकी नेईं सनांदियां, उंʼदे नांऽ दा बी स्वाहा। एह् उʼनें मशूकें नांऽ दा, जेह्की कदें मेरी बनी गै निं, लोकें नगेई ओड़ी, स्वाहा। जिʼयां तुसें एह् क्लिप दिक्खी कि अʼऊं बैठे दा ते अपने मशूकें नांऽ दे लेआ दा कि छटाकी देआ दा कि एह् मेरी फलानिया नांऽ दी, एह् मेरी फलानिया नांऽ दी। इस सीन दा आइडिया दोस्तो, में थुआढ़े कन्नै शेयर करां। इस सीन दा आइडिया साढ़ी स्क्रिप्ट च निं हा, एह् साढ़ी स्क्रिप्ट कोला बाह्र हा। निं साढ़े दिलै च कोई गल्ल ही असें एह् सीन शूट करना, जां ना मेरी टीम दी। जेल्लै में बैठा एह् सीन शूट करने आस्तै ते उसलै लाकडाउन दा टाइम हा ते पूरी टीम कश ही ते कैमरा लग्गे दा मूंह् उप्पर दोस्तो। ते बाकी केह् होएआ कि मिगी जेह्ड़ा कैमरामैन शूट करा दा, उʼन्नै गलाया भाई कि सन्नी यार, एह् बैस्ट सीन देना एह् आह्ला, कि असेंगी लग्गा दा हा कि हून तक वीडियो शूट निं होई, इʼयां राड़ बाड़ शूट होए दा, पर उʼनें आखेआ कि हून एह् ऐसा बैस्ट सीन दे कि जेह्दे कन्नै ऑडियंस गी मजा औग। शराबी दी वीडियो, शराबी दी जिंदगी उप्पर पार्ट ऐ। ते दोस्तो, मेरे दमाकै च एह् आइडिया उसलै मतलब कि 2-3 सकैंटें च आई गेआ कि सकैंटें च आया, किʼयां कि असें अज्ज कोला पैह्लें, ओह्दे कोला पैह्लें बी, 2020 कोला पैह्लें बी इक वीडियो बनाई ही, यूट्यूब पर चाढ़ी ही कि मशूकै उप्पर में ते इक मेरा दोस्त होर ने बनाई ही कि मशूकां धोखा देइयां ते चांपै बूटरा किरिया। ओह् वीडियो तुसें जरूर दिक्खी होनी, ओह् मेरे चैनल उप्पर ही, मगर किसै कारणवश में डिलीट करी ओड़ी ही। ते अज्ज तुसेंगी ओह् शायद सोशल मीडिया, इंस्टा जां फेसबुक होर लब्भी जा, मिगी इन्ना नालेज निं ऐ, मगर ओह् वीडियो, ओह्दे उप्परा एह् आइडिया ही मशूकें दा। मिगी मशूकां चेता आई गेआ म्हाराज उसलै कि मशूक चांपै बूटरा पेई गेआ। मिगी आइडिया, मशूकां गै नांऽ लेओ भाई। में आखेआ, एह् मेरी फलानियै नांऽ दा, एह् मेरी फलानियै नांऽ दा, मेरी फलानियै नांऽ दा। इʼयां करियै एह् सीन दी अजाद होई ही। ना साढ़ी स्क्रिप्ट च हा ते ना साढ़ी मतलब कि क्हानी च हा, ना कोई लेना देना हा, मगर एह् सीन दा ओह् शूट होएआ। फिर हून पेश ऐ थुआढ़े सामनै। हून तुस एह् दूआ सीन दिक्खो, तुस होर मजा करो ते तुसें एह्दा बी सनाना कि किʼयां शूट होएआ। चपली निं ना चलाई में। कुत्थै दवाई? कुत्थै? कुत्थै फोन, कुत्थै तेरा? तेरा फोन कुत्थै? बेची ओड़ेआ? कुत्थै फोन? कुत्थै फोन? तू शराब पीती? शराब पीती तू? तू कौन है? कौन है तू? 100 रपेआ लैता जिस बेल्लै, उस बेल्लै कौन थी ओह्? दोस्तो, तुसें एह् सीन दिक्खेआ होना कि एह् हून तुसें में एह्दी स्टोरी सनानी कि एह् शूट किʼयां होएआ। दोस्तो, इस सीन गी शूट करने आस्तै जेल्लै में अपनी मम्मी गी गलाया कि मम्मी, मिगी चप्पलें दियां मार, मम्मी आखन लगी कि... मेरी मम्मी दी ओह् पैह्ली वीडियो ही, मतलब कि जेह्ड़ी तुसें लेडीज दिक्खा दे, मेरी मम्मी न, ते इंʼदे कन्नै में आखेआ, मम्मी, मिगी चप्पलें दी मार। मम्मी आखन लगी, एह् लोकें केह् आखना कि चप्पलें दी मारा दे। में आखेआ कि शूट ऐ, इत्थै लोक मरने दा ऐक्ट करी ओड़दे, तुस खाल्ली इक चप्पलियै दी मारनी, ठीक ऐ। ते मेरी मम्मी ने पैह्लें मिगी इक चपली दित्ती आस्ता जेहा। में आखेआ, मम्मी, इʼयां निं, फिर लोकें केह् आखना कि इʼयां बेकार बनाई ओड़ी वीडियो, मिगी खिच्ची खिच्ची मार। ते दोस्तो, जेल्लै इक मिगी इत्थै बज्जी ना, मिगी बड़ी लग्गी यार उसलै कसम ऐ, मगर में आखेआ, मार मार। उसलै मेरा जनून हा कि में यूट्यूबर बनना, यूट्यूबर बनना, मार। उʼन्न मिगी तिन्न चार चप्पलें दियां मारियां। इʼयां करियै एह् आह्ला सीन शूट होएआ हा। बाकी बहुत एह्दे च हस्सी आई ही ते बहुत ओह् होएआ हा, मतलब कि असें मजे कीते हे एह् सीन शूट करदे। होर इस शूट गी असें शूट करदे बेल्लै कम से कम तिन्न चार टेक लैने पे, की के हस्सी आई जंदी ही, चपले पौंदे, सारे हसदे ते बाकी मेरे कोला बी हस्सी आई जंदी, निकली जंदी ही कि एह् चक्कर ऐ। हून एह् सीन दी बी गल्ल दोस्तो, हून दिक्खो अगला सीन। कुत्थुआं पीयां, जगाड़ कुत्थुआं आया अज्ज पीने दा? हां, चेता ऐ। मेरी मां, माऊ शा रपेऽ लैने, फ्ही माऊ शा लेइयै पैग लाना। चलो माऊ कश। आखना कि मम्मी, की दे रपेऽ? में आखी ओड़ना, "मिगी खंघ लग्गी, में खंघू दी दोआ आह्ननी।" ठीक ऐ, ठीक ऐ। हून एह् सीन दी गल्ल करनी ऐ थुआढ़े नै कि में आखना कि में खंघू दी दोआ लैनी, मिगी पैसे दे। एह् सीन जेल्लै स्टार्टिंग च हा ना, साढ़ी स्क्रिप्ट ही दोस्तो, ओल्लै एह् क्हानी ही निं कि में जाना, कि में अंदर जाना ते में पैसे चोरने, ठीक ऐ, ते पैसे चोरी शराब पीनी। मगर नेईं, फिर असें एह् सीन चेंज करी ओड़ेआ कि फ्ही सारे आखन लगे कि "दिक्ख यार सन्नी, कि कोरोना लग्गे दा ते इʼयां बी लोकें ओह् वैक्सीन बगैरा होआ दी, ते तूं आखना कि मिगी खंघ लग्गी ते घरै आह्ले सोचना कि सच्चियां बमार ऐ, रियलिटी आई जानी सीन च।" एह् सीन दी इजाद इʼयां होई ही, नेईं तां साढ़ी स्क्रिप्ट च सीन हा कि असें आखना कि चोरी करनी, अंदर जाइयै में किश चोरी करनी शराब तैह्लूं। मगर जेह्ड़ी खंघू दा खंघ लग्गी ना मिगी, ते में खंघू दी दवा लैनी ते मिगी पैसे दे, टिक्की दे। ते एह् सीन दा इजाद, दोस्तो, एह् इʼयां होई। ते हून दिक्खो तुस अगला सीन। होंदा में डंगरें कन्नै, तूं डंगर डगगा। तोह्दा जागत ऐ, पूरी ध्याड़ी, अज्ज पूरी ध्याड़ी हुट्टी अʼऊं, कम्म करी करी करी, अंदर बक्खरा कम्म करना, बाह्र बक्खरा। एह् डंगर, ओह् गेई गौरी उप्परै, इसी फेर, ते इसी भिड्डै बी खल्लै लेई गेआ। जा, तूं जा। एह् जागत बड्डा दा केह् था, बा निक्का बी उʼऐ नेहा निकलेआ। बड्डा जे था, उʼऐ था। इʼनें बस इक्कै तरीका ऐ, हून ब्याह् कराना ऐ में इʼनें। जिसलै बखलियां औङन नी, दिक्खेओ नी किʼयां त्रप्पड़ चलाना ऐ। इʼनें जागतें मिगी बड़ा दुखी कीता दा ऐ। अबे उट्ठां, में लेआवां उसी गौरिये गी फेरी। ओए, अʼऊं की जां, तूं जा। एह् सीन दिक्खेआ, एह् सीन च कोई खास निं ऐ, मगर एह् ऐ ना कि तुस दिक्खा दे न, छोटा बच्चा, ठीक ऐ, मगर इसी लैना, रफीकू गी, मेरे आस्तै सभनें शा बड्डा फायदा दा कम्म होएआ हा। अपनी स्टोरी च रफीकू गी लैना ना, मेरी स्टोरी च सभनें शा बड्डा फायदा होआ। एह् तां बेचारा उस दिन बिल्कुल ही बच्चा हा, में इसी आखेआ, "चल भाई, असें वीडियो बनानी।" ते न्हाड़ा कम्म हा कि खाल्ली मिगी धरीड़ना धरूड़ना ताहीं तुआहीं, ते भाई, इस थोड़ी बोलना होना भाई कि एह् बोली सको डायलॉग जे भाई इʼयां इʼयां करना जां इʼयां इʼयां करना जां किश बी डायलॉग। मगर इसी जेल्लै पैह्ला डायलॉग आखेआ ना, दिक्खो तुस जेह्ड़ा सुनेआ कि "ओ, अʼऊं की जां, तूं जा", जेल्लै एह् डायलॉग दिक्खेआ, सारे ओल्लै खुश होई गे, "भाई, एह् बोली सकदा, बोली सकदा।" ते जेल्लै एह् बोलेआ ना, दोस्तो, ऐसा बोलेआ, इन्नै ना मेरी बहुत सारी वीडियो गी वायरल कीता, मेरी बहुत वीडियो मिगी व्यूज़ दित्ते, ठीक ऐ। मगर अज्ज सिचुएशन ऐ कि अज्ज तुस लोक मेरी वीडियो गी पूरा दिखदे, ना कोई लाइक करदा, ना कमेंट करदा, ना शेयर करदा। यार, ओह् ऑडियंस कुʼन गेदी मेरी परानी, जेह्ड़ा मिगी इन्ना सपोर्ट करदी ही, मेरी वीडियो गी शेयर करदी ही, मेरे व्हाट्सएप पर स्टेटस लांदे हे लोक, मिगी स्क्रीनशॉट दिंदे हे? अज्ज ना कोई लाइक ना शेयर। यार दोस्तो, ऐसा केह् ऐ, जां मेरे कंटेंट च खराबी, केह् ऐसा ऐ कि तुस मिगी लाइक निं करा दे? यार, अपना भ्राऽ समझियै, निक्का बड्डा समझियै करी ओड़ो फालो, लाइक करी ओड़ो, शेयर करी ओड़ो ते कमेंट करी ओड़ो ते फालो मारो, और यूट्यूब पर दिक्खा दे, लाइक करी ओड़ो यरो, में थुआढ़े आस्तै बनांदा। बाकी इक सीन थुआढ़े आस्तै होर पेश ऐ, इसी दिक्खी लैओ। एह्दी हालत दिक्खो, एह् होंदी शराबियें दी हालत, दिक्खो। एह् होंदी शराबियें दी हालत। इसी बाप रे, माऊ दे पैसे लेइयै पीती दी। तूं मेरे बब्बै तगर पुज्जा दा। यार, तूं कौन ऐ? तूं मेरे बब्बै तगर पुज्जा दा। इस सीन आस्तै साढ़े च कोई आइडिया नेईं हा, एह् बी साढ़ी स्क्रिप्ट च नेईं हा, मगर ओल्लै साढ़े जेह्ड़े क्रू बैठे दा हा, टीम मैंबर, उंʼदी बजह कन्नै एह् सीन बनेआ। एह् सीन दी इजाद होई ते असें हस्सै हस्सै मौजू मौजू च सीन बनाई ओड़ेआ, त्रै चार शाट लैते ते खास सीन बनी गेआ होर हिट करी ओड़ेआ तुसें। थुआढ़ा बड़ा बड़ा शुक्रिया। बाकी इस फिल्म दी जेह्ड़ी पूरी स्क्रिप्ट ही ना, एह् इʼयां ही, शराबी ने, इक शराबी, उन्नै पैसे चोरने ते उसी मार पौनी, असें एह् एंड करना, इन्ना च ही। मगर इस स्टोरी च असें ऑन द स्पॉट बड़े सारे सीन ऐड कीते। कि दोस्तो, इक अनाउंसमेंट होर करदा कि शराबी दी जिंदगी पार्ट 4 बी औने आह्ला यूट्यूब पर बड़ी जल्दी, मगर पार्ट 3 गी सपोर्ट करो यार। में यूट्यूब उप्पर अपलोड कीते दा, फेसबुक उप्पर बी ऐ, जित्थें थुआढ़ा मन करदा उत्थें दिक्खी लैओ। अगर यूट्यूब पर दिक्खा दे ना ते पिच्छें बैक करो, लिंक में डिस्क्रिप्शन च पाए दा, ते चैनल उप्पर सर्च करो शराबी दी जिंदगी पार्ट 3, दिक्खो यार, बड़ी मज़ेदार वीडियो ऐ। जिन्ना पार्ट 1 पार्ट 2 गी प्यार दित्ता, इसी बी देई ओड़ो। प्लीज देई ओड़ो, सपोर्ट करी ओड़ो भ्राऽ गी। बाकी थुआढ़े सिरै उप्पर गै ऐ, में लो ऐ यरो, तुस करगे सपोर्ट तां ठीक ऐ, नेईं करगे थुआढ़ी मर्जी। म्हाराज, लोक ऐसा गंदा गंदा कंटैंट बना दे अज्जकल साढ़े जम्मू च बी, भाई, व्यूज आस्तै गिरा दे। में कदें व्यूज आस्तै निं गिरेआ। में म्हेशा, मेरी कोशश रेही कि में सोशल मीडिया उप्पर इक अच्छा होर साफ सुथरा कंटैंट पेश करां ते जिस तरह लोकें गी इक सिक्ख बी लग्गै कि केह् ऐ। में म्हेशा फनी वीडियो बनाने दी कोशश कीती, ओह्दे च थोह्ड़ा मॉरल बी यूज कीता। मगर दोस्तो, सपोर्ट करो, प्लीज, प्लीज सपोर्ट करो, चैनल गी सब्सक्राइब करो, वीडियो गी शेयर, लाइक, कमेंट। अगर तुस इस वीडियो गी 100 लाइक बी देगे ना, 100 लाइक देगे, 10-12 ज्हार व्यूज बी आई जाङन, तुस शेयर करगे व्यूज औङन, ते में तुसें शराबी दी जिंदगी पार्ट 2 दे बैस्ट सीन ते ओह्दे असें किʼयां शूट कीता, केह् केह् होएआ सैट्ट उप्पर, जां सैट्ट सुआह् साढ़ा, अस गरीब बंदे, मतलब इʼयां शूटिंग दे दौरान ते केह् होआ, ओह्दी बी करगा। ते बाकी बड़ी जल्दी, बड़ी जल्दी, 15-20 म्हीनें दे बाद शराबी जिंदगी पार्ट 4 बी होनी, बड़ा बड्डा धमाका। तब जय श्री महाकाल, खुश रहो, आबाद रहो, भ्राऽ बी खुश करेओ।